Lasong, ia kampaniode kam ka·tektekna be, i·ba tektekna be. Aba ia Assam Guwahati samba ia desa ro·ong jetgipa, ianode kam ong·tektekja. Guali guali ba ino na·de ri·bae kam ka·en. Ripengrang, na·simang je videoni clipsdon knabana gita aro nikbana gita man·aha. Uni gimin na·simangnan angde bang·gija mol·molaniko dakatenga. Jerangan kampanio kam ka·na sikenchim ong·oba, ian Guwahati sambao ro·ong jetgipa misin kuariona na·simang re·anggija kam ka·pajachina inggipachi na·simang sakantinan bang·gija uianiko dakatenga. Maina inoba iano kam ka·gipa manderang ia kampaniode kam ong·tektekja aro namtektekjani agananiko na·simang knana gita man·jok. Uni gimin na·simangnaba angni channelni through bang·gija share ka·taniko dakatenga, jedakode A·chik chadambe sakantina dakchakaniko on·pagenbachi na·simangna bang·gija uianiko dakatengamo. Maina inoba na·simang ia kampaniona re·angenming kam ka·enba na·simang tangka paisarangko man·jagenchim ong·ode aro na·simang bang·a neng·nikanirangko man·genchim ong·ode na·simang sakantinaba bilongen duk ong·ani ong·genbachi na·simangna bang·gija ia video clipsko ra·chapenba uianiko dakatpaenga. Uni gimin na·simang jerangan kampanio kam ka·na sikenchim ong·oba ia Guwahati sambao ro·ong jetgipa kuari misino na·simang kam ka·pajagenchim ong·ode na·simangna nambatgipa ong·gen ine na·simang sakantinan bang·gija uianikosan on·atenga. Ian da·alni videode iasan, iakosa na·simangna uiatengamo, da·o na·simang bisongni talatgipa kattarangko phone screen-o knae ra·angna gita man·gen. Lasong, ia kampaniode kam ka·tektekna be, i·ba tektekna be. Aba ia Assam Guwahati samba ia desa ro·ong jetgipa, ianode kam ong·tektekja.